नमस्कार, मेरा नाम आशा शर्मा ऐ ते में बीए थर्ड सेमेस्टर दी स्टूडेंट आं। में वुमेन परेड कालेज जम्मू पढ़नी होन्नी आं ते अज्ज में तुसें सारें गी प्रोफेसर शशि पठानिया हुंदा परिचे सनान लगी आं। डोगरी भाशा दी सग्गोसारी ते शैक्षणिक स्तर पर उसदे तरक्की बाद्धे दे खेतर च अहम भूमिका अदा करने आह्ली विदुशी प्रोफेसर शशि पठानिया हुंदा डोगरी साहित्य ते खास करियै क्हानी साहित्य च इक चेचा थाह्र ऐ। जन्म। प्रोफेसर शशि पठानिया हुंदा जन्म 2 जुलाई 1955 च सांबा दे इक प्रतिष्ठित राजपूत घराने च होआ। शिक्षा। इʼनें एमए डोगरी, बीएड ते शिरोमणि डोगरी आनर्स दी शिक्षा हासल कीती दी ऐ। इसदे कन्नै-कन्नै गै इʼनें डोगरी क्रिया पर शोध कम्म करियै पीएचडी दी डिग्री हासल कीती। नौकरी पेशा। प्रोफेसर शशि पठानिया होरें अपने व्यावसायिक जीवन दी शुरुआत जम्मू विश्वविद्यालय दे डोगरी विभाग च सन 1986 च इक लेक्चरर दे तौर पर कीती ते फ्ही प्रोफेसर दे औह्दे पर कार्यरत रेहियै प्रोफेसर शशि पठानिया होर सन 2009 कशा सन 2012 तगर डोगरी विभाग दियां विभागाध्यक्ष बी रेही चुकी दियां न। सन 2013 च ओह् इस्सै विभाग थमां प्रोफेसर दे औह्दे थमां सेवानिवृत्त होइयां। रचना। डोगरी साहित्य च युग चेतना आलोचनात्मक लेख संग्रह ऐ। नमें युगे दे बारस अनुवाद ऐ। डोगरी विभाग दी शोध पत्रिका डोगरी शोध, एह् केईं अंक च इʼनें संपादक ते सह संपादक दी भूमिका बी नभाई दी ऐ। डोगरी संस्था जम्मू दी त्रैमासिक पत्रिका नमीं चेतना च बी इʼनें सह संपादक दे तौर पर कम्म कीते दा ऐ। मान सम्मान। डोगरी संस्था जम्मू पासेआ कराई गेदी क्हानी प्रतियोगिता च इंʼदी क्हानी गी दूआ इनाम हासल होआ। नमें युगे दे बारस क्हानी अनुवाद पर इʼनेंगी 2012 बʼरे दे साहित्य अकादमी पासेआ अनुवाद पुरस्कार मिली चुके दा ऐ। प्रोफेसर शशि पठानिया हुंदा डोगरी क्हानी साहित्य गी योगदान। डोगरी क्हानी साहित्य दे खेतर च इंʼदा इक विशेश थाह्र ऐ। इंʼदी क्हानी साहित्य गी लेइयै कोई पुस्तक ते नेईं छपी दी, पर शीराज़ा डोगरी ते नमीं चेतना पत्रिका च इंʼदी केईं बेहतरीन क्हानियां प्रकाशत होई चुकी दियां न। खुशी जां मातम, खूनै दा माहिर, अग्ग, स्हेई बत्त ते इक सुपना क्हानी दे राहें इंʼदे समाज च फैली दियां बक्ख-बक्ख समस्यां पर पर्दा गुआड़ने दा प्रयास कीते दा ऐ। लेखिका दी खुशी जां मातम क्हानी समाज च दिनो-दिन बधा करदी बेरोजगारी दी समस्या पर आधारित ऐ। युवा पीढ़ी इसदा मता शकार होआ करदी ऐ ते खीर हिम्मत हारियै मौत गी गले लाना सौखा समझदी ऐ। युवा वर्ग दे इस चाल्ली दे कर्तव्य गी दिखदे होई लेखिका दा आखना ऐ जे इस स्थिति पर खुशी मनाई जाए जां फिर मातम। इʼयां गै खूनै दा माहिर क्हानी च भ्रश्टाचार जनेही समस्या दे कारण बदलदे मानवी म्हौले पर व्यंग कराया गेदा ऐ। भ्रश्टाचार समाज च इक बमारी आह्ले लेखा फैलदा जा करदा ऐ, जिसदी चपेट च समाज दा हर पक्ख आवा करदा ऐ ते अपने मुल्ल कशा खिंडदा जा करदा ऐ। लेखिका दी अग्ग, स्हेई बत्त ते इक सुपना क्हानी उग्रवाद दी समस्या पर आधारित ऐ। असल च उग्रवाद दे फैलने दा मूल कारण केह् ऐ, इस बक्खी इशारा करदे होई अग्ग क्हानी च लेखिका ने उग्रवाद गी इस पात्तर दे रूप च चित्रत कीते दा ऐ। उग्रवाद दे मूंहां स्थिति पर रोशनी पांदे होई लेखिका दा लिखना ऐ जे लोक अपने निजी स्वार्थ दी खातर आपूं मिगी भड़कांदे न ते फ्ही जिसलै उस्सै अग्गी दी तपश कन्नै केईं घर झलसोई जंदे न तां फ्ही दोश उसदे मत्थे मढ़ेआ जंदा ऐ। मुख्तसर च एह् आखेआ जाई सकदा ऐ जे प्रोफेसर शशि पठानिया हुंदी क्हानियां मजूदा समें च दरपेश आवा करदियां समस्यां कन्नै परिचित कराने आह्लियां न। उʼनें अपनियें क्हानियें दे राहें इʼनें समस्यां दे निपटारे दे प्रति सोचने दी दिशा सुझाई दी ऐ। धन्यवाद।